Lăng tê lah tay bê nê. Môi, mai, brai, se, dŭng dê, dŭng dăn, khăm, teng, jring, mhai, brai hŭt, brai klot, ăt rŭng, ăt răng, lăng kĭt, lăng ka, ja lơ, ja lơ, nơr bih, nơr êp. Lah tay hôm du tơ̆ đŏng. Môi, mai, brai, se, dŭng dê, dŭng dăn, khăm, teng, jring, mhai, brai hŭt, brai klot, ăt rŭng, ăt răng, lăng kĭt, lăng ka, ja lơ, ja lơ, nơr bih, nơr êp. Lah tay hôm du tơ̆ đŏng. Môi, mai, brai, se, dŭng dê, dŭng dăn, khăm, teng, jring, mhai, brai hŭt, brai klot, ăt rŭng, ăt răng, lăng kĭt, lăng ka, ja lơ, ja lơ, nơr bih, nơr êp. Mpôl he lĕ klo hôm nau pa lah bê nê mâu. Brai i lah. Môi, mai, brai, se, dŭng dê, dŭng dăn, khăm, teng, jring, mhai, brai hŭt, brai klot, ăt rŭng, ăt răng, lăng kĭt, lăng ka, ja lơ, ja lơ, nơr bih, nơr êp. Ntơm bơh bŭt neh deh rlin. I nê jêng lah nau kơp. Kon Bunong he kơp, ndơ i kơp kăl gê, kăl gơn tah i nê. Môi, mai, brai, rse, dŭng dê, dŭng dăn, khăn, teng, jring, mhai, play klôt, play klot, ot tru, ot drăng, lăng kĭt, lăng ka, ja lơ, ja lar, ntar bih, ntar êp. Năng i hơ ta. U che he ntơm bơh bŭt neh deh rlin ta. Năng i hơ ta he bơ hŏ blau kơp, môi, bar, pe, puăn, prăm, prao, pơh, pham, sĭn, 10. Bơ hŏ kơp i hơ. Hơ ding i nau kơp kăl gê tah păm ha. Hơ păm brai i lah i, môi, mai, brai, rse, dŭng dê, dŭng dăn, khăn, teng, jring, mhai, play klôt, play klot, ot tru, ot drăng, lăng kĭt, lăng ka, ja lơ, ja lar, ntar bih, ntar êp. I nê jêng nau kơp mpôl he Bunong tah i nê. Mân lah gĭt hôm mâu. Ntai i nê, ntai kơp môi bar i nê. Anh lah ta i nê, gĭt ta anh lah 20. Gĭt ta, gĭt nê lah 15, bơ gĭt, gĭt dŭl ơ i nê, dŭl ơ môi, brai lah môi i nê gĭt lơ, mâu lah môi, mai, brai, rse. Gĭt môi, mai, brai, rse nê gĭt ngơi, brai i nê. Gĭt môi, mai, dŭng ngơi, brai, rse, gĭt bar, ngơi, bar, hơ gĭt brai i nê, bơ gĭt, nuyh sâm bơ gĭt. Knŏng kar i lah i. Môi, mai, brai, rse, dŭng dê, dŭng dăn, khăn, teng, jring, mhai, play klôt, play klot, ot tru, ot drăng, lăng kĭt, lăng ka, ja lơ, ja lar, ntar bih, ntar êp. Knŏng mân gĭt kar i hơ mâu. I dô jêng lah nau kơp he, i dô yơ, nau kơp he kăl gê ta. Ueh đŏng. Dăn lah ueh. Lah ueh, du huê ăn anh đê, du huê ăn anh đê, gay anh tâng joi ndơ i kăl gê ta. Bơ geh nuyh gĭt i dô, knŏng du huê brai mâu ngăn ndơ i kơp i dô. Ndơ i dô năng i tâm lơh pŭng piêng ria, ndơ tâm i Bunong he tâm bôk su tăp, tâm dôk i khlay, kăl gê, kăl gơn, ndơ bơ geh i dô. Bơ geh nuyh ta geh i dô. I anh lah ueh. Anh knŏng ma ngăn nau kơp u che he kăl gê ta bai hơ. Anh lah ueh lơ rngôch.